Бур рыт! Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ми тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Кудымкарын мӧдӧны бытшӧмсьӧтны автобуснӧй остановка. Кин кутчисис эта удж бердӧ? Торйӧтчам чӧскыт рецептӧн. Кыдз отир пондӧтӧны заптыны капуста. Кудымкарын вермас лоны бытшӧмсьӧтӧм автобуснӧй остановка. Кинлӧн чужис ассяма идея, немӧн не вачкисяна мӧдіккез вылӧ, висьтасяс менам коллега Ирина Батуева. Коми-Пермяцкӧй политехническӧй техникумись велӧтчиссезлӧн шогмис бур идея. Нія козьналӧны бы Кудымкарлӧ локтан юбилей кежӧ виль басӧк остановочнӧй комплекс. Велӧтчиссез гижисӧ проект и донтісӧ сійӧ студенттэзлӧн витӧт краевӧй конференция вылын. Студенты нашего Коми-Пермяцкого политехнического техникума участвовали в научно-практической конференции «Современные архитектурные решения», которая проходила в городе Перми на базе Пермского строительного колледжа. Ребята нашего техникума презентовали проект «Автобусная остановка в коми-пермяцком национальном стиле». Ребята выступили очень успешно, заняли первое место, получили диплом первой степени и получили хвалебные отзывы жюри. Крайын проект шуисӧ медбурӧн. Алексей и Игорь лӧсьӧтісӧ макет, кытӧн мыччалӧны лоан остановочнӧй комплекслісь быдӧс удобствоэз, бытшӧмсӧ и ассямасӧ. Остановки в нашем городе все однообразные, и мы решили создать свою, которая бы отличалась от других чем-то, несла свою красоту, чтобы соответствовала облику города. Нашу остановку мы назвали «Остановка Театр». Так, для оформления мы использовали коми-пермяцкий национальный орнамент. В оформлении афиши мы использовали работы коми-пермяцкого художника Виталия Онькова. Виль остановкалісь дизайн мыччалісӧ нагляднӧя. Эттшӧм решеннё и былись лоис прогрессивнӧйӧн. Научно-практическӧй конференция вылын велӧтчиссезлӧ сетісӧ медодзза степеня диплом. Мы разработали элементы благоустройства. Вот остановка у нас выполнена из строительного материала карбогласс, а конструкция выполнена из стальных профильных труб. Политехническӧй техникумись студенттэз консультируйтчисӧ архитекторрезкӧт, чулӧтісӧ карын опрос. Остановка «Театр» велӧтчиссез сувтӧтӧны бы эта местаын. И нельки Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрлӧн директор сы понда, мед проектнӧй замысел шогмис реализуйтны. Во всех больших городах, даже в Перми, далеко не надо уходить, есть остановка «Театр ТЮЗ», есть остановка «Театр-Театр», есть «Театральная площадь» остановка. Это, конечно, здорово. И то, что вот эти два молодых парня, Алексей, по-моему, да, и Игорь, предложили такой вариант, что рядом с таким красивым театром, тем более наш город преобразовывается перед юбилеем города, появится красивая остановка с названием «Театр», это просто здорово. Весь театр, весь коллектив, мы это приветствуем. И молодцы эти ребята, что они придумали это. И надо все сделать, чтобы помочь ребятам, чтобы это воплотилось у нас в городе Кудымкаре, если появится такая красивая остановка с названием «Театр». Том морттэзлӧн креативнӧй идея вермас басӧксьӧтны Кудымкар. Ӧні решеннё зависитӧ администрациясянь. Ежели велӧтчиссезлӧ отсаласӧ и проект адззас поддержка, привычнӧй остановка туйӧ эстӧн лоас бытшӧм дизайнӧн керӧм остановочнӧй комплекс. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Отир пондӧтчисӧ керны капуста. Чӧскыт маринованнӧй капусталӧн рецептӧн миянкӧт торйӧтчис Ёгваись олісь. Вот, так сказать, уна годдэз ни мийӧ маринуйтам, и ковӧ капустасӧ маринуйтны. Уна годдэз сьӧрна Людмила Гуляева маринуйтӧ капуста аскӧття думайтӧм рецепт сьӧрті. Шогмӧ чӧскыт и сёйсьӧ бура. Там вунута маринад. Сэтчӧ порцияыс на 1,5 литра мунӧ, но ме этӧ кера на 3 литра. 400 грамм сахар, 6 ложек соли с горочкой. Ыджыт нёль кӧчан керӧм вылӧ тырмӧ 3 литра ва. Хозяйка пизьӧтӧ маринад газ вылын, а кытчӧдз сія пуӧ, лӧсьӧтӧ колана продукттэз. Капустасӧ желательно босьтны крепытӧ, ӧддьӧн чорытӧсь, не сочнӧйӧсь. Ме таво вот кӧдзві капуста «Тёща», ӧддьӧн вкуснӧй, сахарнӧй, сэтшӧм небыт, хрустящӧй и ӧддьӧн меным гленитчис. И таво ӧддьӧн капустаыс эз во, но миян быдмисӧ 5 килограмм кочаннэз. Ӧддьӧн ыджытӧсь. Ме ӧддьӧн довольнӧй. И ӧддьӧн вкуснӧй. И пожелайта каждӧйвӧ сійӧ попробовать. Может, кинлӧкӧ гленитчас. Вундавны поснита пуртӧн лоӧ дыр. Эта удж понда Людмила Александровна небис торья вундасян, и капуста пондіс шинкуйтчыны син одзын. Луннас инька вермас керны маринад понда 10 нетӧ унажык капуста юр. Капустасӧ шинкуйтім, сэтчӧ по вкусу ме морков пукта. Поснита тоже тёритӧм, да? Тёритӧм, ну, гырисьыс уже сія вкус оз сет. Сэтчӧ ведь это кера, сорвава, ог ныр, такой легонько сорвава. Капуста тӧв кежӧ лӧсьӧтан процесс — торья искусство. Главнӧйыс — тӧдны быдӧсын мера, шуӧ Людмила Гуляева. Ну ме тэча банкаэзӧ, вот ведёрка, ӧддьӧн удобнӧй ведёрочкаыс. И баночкаэз тоже бур. Вот. Тэчам, сэтчӧ пуктам чеснок, штук шесть-семь. Вундалӧм чеснок сетӧ капусталӧ ассяма кӧр. Ведраӧ быдӧс пуктіссьӧ топыта, медбы бура маринуйтчис и эз лэбтісь ва. Эта коста пизьӧ маринад, и сэтчӧ инька содтӧ медбӧрья ингредиенттэз. Сизим-ӧкмыс лавровӧй лист, душистӧй перец и 400 грамм 9 процента уксус. Да видзӧ би весьтын эшӧ 3 минута. Маринадӧн кисьтӧ капуста. Вот быдӧс секреттэз. Людмила Гуляевалісь витамина сёянсӧ Ёгваын тӧдӧны и радейтӧны унаэз. Шуӧны, мый керӧ сія медбура. Керам, готовитам тӧв кежас, уна кодь ведёркаэсӧ, баночкаэсӧ керам, и миян на целую зиму хватает. Запас асьным керам, оз ков магазинын босьтны. Вот и сідз овам. Сейчас керкуас видзам сутки, и готов, всё. Кужись киа мортлӧн шогмӧ быдӧс. Таво тӧв кежӧ сія лӧсьӧтіс берся. Заготовкаэсӧ быдӧс керамӧ, уна капустасӧ вот маринуйті это свёклаӧн, огурцыэс маринуйті это кетчупӧн, кабачоккез, яблоккез, компотыс пуам, ассорти, компотыс тоже эстӧн, аслам ягӧдыс быдӧс, быдӧс эстӧн, аслам помидор быдтам, огурцыс. Тӧвыс быдӧс босьтӧ, ну, быдӧс тӧвыс нӧбӧтӧ. Запассӧ семья видзӧ джоджувын. Эстӧн ӧксис чӧскыт, быдкодь кӧрӧн лӧсьӧтӧм банкаэзісь галерея. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Кольӧм шоччисян луннэзӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын чулӧтчис Лён вежалун. Сы вылӧ ветліс и миян съёмочнӧй группа. Лёнлісь вежалун осьтӧ «Сохранение музыкального фольклора коми-пермяцкого народа» нима гӧгрӧса пызан. Этнокультурнӧй центрын пондӧтчӧ гажа концерт Пермскӧй крайись самодеятельнӧй фольклорнӧй коллективвез да ансамбллезлӧн участиеӧн. Челядь и взрослӧй йӧз понда творческӧй чукӧррез лӧсьӧтісӧ бытшӧм концертнӧй номеррез. Гажӧтісӧ мероприятиелісь участниккезӧс коми-пермяцкӧй и роч кыв вылын сьылӧмӧн, льнянӧй сарафаннэзын йӧктӧмӧн. Лён вежалунлӧн лунӧ фестивальлісь гӧссезӧс приветствуйтіс округлӧн министр. Очень важно, что эти праздники основываются на материальной культуре наших предков, и мы через них передаем молодым поколениям знания, умения, навыки по возделыванию льна. Зорӧтны лёнкӧт йитӧм традицияэз этноцентрын пондӧтчисӧ 4 годӧн одзжык. Сэк чулаліс быдмаслӧ козьналӧм медодзза учӧт вежалун. Но кытшӧм ыджыт значеннё сія ас пытшкас видзис сэк и важ кадӧ. Я вот приехала сюда в 66 году с Сивинского района, и лен тогда еще производился, и был льнозавод, а теперь как бы ничего нет. Этнокультурнӧй центрын мыччалісӧ быдӧс, мый туйӧ керны лёнісь. Мастерицаэз коласын, киннэз кужӧны кыйны, печкыны, уджавны станок вылын да кӧртавны кольтаэз, пондӧтчис льнянӧй триатлон. Чтобы правильно керам, ковӧ керны, например, вершки к вершкам, корешки к корешкам. И ковӧ аккуратнее керны. Ковӧ керны не посередке, а на три четверти бы, вот это кыдз петля, сэсся домавны узелсӧ. Вот чуть. Вӧснитӧсь и кызӧсь, паськытӧсь, ыджытӧсь и неӧддьӧн. Быдкодьӧсь шогмисӧ кольтаэз инькаэзлӧн. Сія ме только адззылі, ачым ме некӧр эг сія керлы. Ме только адззылі, кыдз керис мама. Но это дзугӧм вӧлі лёныс, сія колӧ, чтобы сія басӧка куйліс, басӧка чтобы куйліс, сія босьтыштан, только босьтыштан и быстренько керыштан и всё. А эстӧн сія быдӧс дзугӧм. Да, сія чтобы вӧлі свежӧй, вӧлі чтобы обработаннӧй. Мӧдіккез печкисӧ лён триатлон вылын и уджалісӧ сідзжӧ боёка да кад вылӧ. 7 минута сетісӧ конкурсанткаэзлӧ и видзӧтісӧ, кыдз шогмас керны печкан вылын сія, мый унаэз некӧр эз пондывлӧ. Вуруныскӧт это сьӧкытжык это печкыны, потому что кудельыс ӧддьӧн умӧлик. Абу басӧка керӧмась. А ме вӧлись первый раз куя эті печка да. Первый раз да шогмас, мӧс оз тӧд, кӧть картавысь. Эстӧн ӧтлаын жӧ уджалісӧ станоккез. Мастеррез видзӧтісӧ, кин кужӧ гӧрдззыны лён шӧртісь. Мы сейчас ткём полотно. Я стараюсь сделать правильно, но как получается, конечно, я не знаю. Оценит потом Галина Алексеевна. Эта нехитрӧй уджын асьсӧ пешліс и Нина Николаевна. Сія триатлон вылын ештіс быдлаӧ. Миян мама всю жизнь это половиксӧ кыйис. Ну вот, насколько помню детство, миян утром в 4 часа просыпаешься, миян уже это там станок шумит, и миян мама на это тысячи метров кыйис. Вот уж мый гленитчис ӧксьӧммезлӧ, дак это видзӧтны, кыдз медодзза дзар вылӧ немӧн неприметнӧй турунісь петӧ сымда берсяыс. Вермасьӧм коста унаэз велалісӧ виль кужӧммезӧ. Конкурснӧй программалӧн участниккезлӧ козьналісӧ сертификаттэз. Торья приззэз сетісӧ только вермиссезлӧ. Второй год мы проводим льняной триатлон. Это состязание ткачей, прях и вязальщиц снопов. Изюминка этого года также — это крашение льна. Насыщенная концертная программа, огромное количество номеров, которые посвящены льну и вообще как бы вот именно этой культуре. Лён вежалунлӧн паськыт программаӧ пырисӧ быдкодь мастер-классэз. Велӧтісӧ керны лёнлӧн быдкодь торрезісь аппликацияэз, лӧсьӧтны обереггез и объёмнӧй панноэз, уджавны ордчӧн мастер Иван Конюковкӧт глинаӧн и кужны аскоддя мастеритны глинянӧй доззэз. Проводятся всякие мастер-классы, и я думаю, это очень познавательно для детей. Они учатся развивать свои творческие способности. Нам очень понравилось. Вот сделали такую замечательную картину. Татӧн жӧ мичӧтісӧ дӧраэз да набойнӧй тӧссэз отсӧтӧн керисӧ ны вылын серрез. Первуись мастер-класс вылӧ локтіс мастерская штампов. Ачыс мастер мыччаліс, кыдз пу вылын керисӧ латуннӧй печатающӧй элементтэз. Набойку можно использовать и на льняной ткани, так и на искусственных тканях, синтетических. Но набойка, она тем хороша, что она лежит, то есть как бы вот именно на льне, на хлопке. Вот, то, что не стрейч, то, что не тянется, и краска, вот, она лучше и дольше на ткани удерживается. Ассяма мастер-классэз лоисӧ вежалунлӧн тӧдчана торӧн. Мыччалісӧ быдӧс, мый бӧрья годдэзӧ вӧлі исследуйтӧм да тӧдӧм лён йылісь. Нёльӧтісь «Лён вежалун» нима мероприятие ӧктіс Пермскӧй крайись 300-ся унажык участникӧс. И помасис сія вились горӧна да гажӧна: «Ошлӧн пестуння» нима челядь понда спектакльӧн, Надежда, Алексей Мусатоввезлӧн концертӧн, «Околица» нима ансамбльлӧн выступлениеӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. И эта вылын быдӧс рытся выпускыс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз.